جوانہ میانہِ، بزرگان دین فرماوان، ہائے عارفین فرماوان، اولیاء کاملین فرماوان۔ دپان اسہِ چھُ تعجب گژھان، اسہِ چھُ تعجب گژھان تٔمِس انسانس پٮ۪ٹھ تہِ، ییٚمِس پتہ چھِ، ییٚمِس پتہ چھِ یہِ دنیا چھُم نہٕ پوشوُن کینٛہہ، پھر بھی وہ دنیا میں جمع کرتا رہتا ہے، پھر بھی وہ دنیا جمع کرتا رہتا ہے۔ ییٚمِس پتہ چھِ مےٚ چھِنہٕ یِم ٹرنک سۭتۍ وسن وٲلۍ، پھر بھی وہ دنیا جمع کرتا رہتا ہے۔ ییٚمِس پتہ چھِ بینکٕچ بیلنس روزِ بینکس منٛزٕے، پھر بھی وہ بینک بھرتا رہتا ہے۔ ییٚمِس پتہ چھِ یِم مکان روزن میٲنۍ امی آیہِ، پھر بھی وہ بنگلے پہ بنگلہ بناتا چلا جاتا ہے۔ ییٚمِس پتہ چھِ یہِ گٲڑۍ روزِم ییٚتی، ان کو چلانے والے وہ ہوں گے جن سے میرا دور دور کا رشتہ بھی نہیں ہوگا، یا تو میرا بیٹا، یا میرا بیٹا نہیں تو کوئی اور لے جائے گا۔ یہ میری وہ وراثت ہے، میری وہ ملکیت ہے جو تقسیم ہو جائے گی، یہ قبر میں میرے ساتھ نہیں آنے والی۔ ییٚمِس یہِ خیال آسہِ، ییٚمِس یہِ خیال آسہِ، واے پتہٕ روٗد دنیا جمع کران۔ بزرگان دین فرماوان، اسہِ چھُ أمِس انسانس پٮ۪ٹھ تہِ کیٛاہ گژھان؟ تُہۍ نا چھِو شاید۔ فرماوان، اسہِ چھُ أمِس انسانس پٮ۪ٹھ تہِ گژھان تعجب۔ ہتا گژھکھ نا میانہِ جوان، ییٚتہِ چھُ سایکل وول وُچھان سکوٹر وٲلِس، دپان مےٚ تہِ گوٚژھ سکوٹر آسُن۔ ییٚتہِ چھُ سکوٹر وول وُچھان امہِ پتہٕ ماروتی وٲلِس، دپان مےٚ تہِ گٔژھ ماروتی آسٕنۍ۔ یہِ چھُ امہِ پتہٕ سینٹرو وٲلِس نظر تراوان، دپان امہِ پتہٕ گٔژھم سینٹرو آسٕنۍ۔ سینٹرو وول چھُ نظر تراوان، اگر بٔڑ پہمتھ کانٛہہ بیٚیہِ بلایا کانٛہہ گٲڑۍ ٲس درٛامٕژ، دپان مےٚ گٔژھ یہِ گٲڑۍ وۄنۍ آسٕنۍ۔ امہِ پتہٕ ییٚلہِ أمۍ یہِ گٲڑۍ تہِ أنۍ، امہِ پتہٕ دپان وۄنۍ گوٚژھُم ہوٲیی پرواز آسُن۔ دنیاہس منٛز زندگی گزاران گزاران انسان زیادہ کے حصول کا متمنی بن جاتا ہے۔ واے کرن نا تعجب بزرگان دین۔ میانہِ جوان، بزرگان دین فرماوان، تعجب چھُ گژھان أمِس انسانس پٮ۪ٹھ یُس زانان آسہِ دنیا چھُنہٕ مےٚ پوشوُن، مگر توتہِ آسہِ دنیا جمع کرنس منٛز پنُن صبح تہِ گُزاران، پنُن دۄہ تہِ گُزاران، پنُن شام تہِ گُزاران۔ میانہِ جوان، فرماوان تٔمۍ بادشاہن أکۍ بنوو محل اکہِ دۄہ۔ ہتا ژےٚ دیُتُے میانہِ جوانا تصور زندگی، ژےٚ دیُتُے تصور ییٚمہِ زندگی، ژےٚ دیُتُے تصور شریعتن۔ دوٚپنَے، آتے ہوئے اذان، جاتے ہوئے نماز۔ ژےٚ دیُتُے تصور شریعتن میانہِ جوان۔ دوٚپنَے، یِوان یِوان چھے اذان گژھان، نیران نیران چھے گژھان نماز۔ اتنی ذرا سی دیر میں آئے اور چل دیے۔ ییٚلہِ اذان چھِ پران، امہِ پتہٕ چھُ نمازِ تام تھوڑا ٹایم آسان۔ کیٛاہ آسان؟ 5 منٹ، 10 منٹ، 15 منٹ نمازِ خٲطرٕ آسان، یہِ چھُ تھوڑا وقت۔ لیکن ییٚلہِ تکبیر کھوورِس کنس تل چھِ گژھان، تکبیرِ پتہٕ چھُ نمازِ، بڑٕ ونِو، تکبیرِ پتہٕ چھُ نمازِ کانٛہہ ٹایمٕے آسان؟ ژےٚ دیُتُے شریعتن تصور میانہِ جوان، دوٚپنَے، اذان گٔیی دٔچھنِس کنس، کھوورِس کنس یوٚتامتھ تکبیر چھِ پران، توٚتامتھ چھُے تھوڑا ٹایم، مگر ییٚلہِ کھوورِس کنس تکبیر گٔیی، وۄنۍ چھے نماز یوتن باقی، سۄ پرنے پگاہ جنازگاہس۔ لہذا وۄنۍ چھُے نہٕ کانٛہہ وقت باقی۔ ژٕ چھُکھ دپان شاید چھم پوشہٕ وٕنۍ یہِ زندگی، ژٕ چھُکھ دپان شاید چھم روزٕ وٕنۍ یہِ زندگی۔ نا نا میانہِ جوان، یہِ زندگی نا چھے نہٕ روزٕ وٕنۍ۔ نا نا میانہِ وقتٕکۍ مسلمان، یہِ زندگی نا چھے نہٕ روزٕ وٕنۍ۔ سُلہِ پیدا پایس، تٔمۍ بادشاہن بنوو بوٚڑ بارٕ محل۔ بادشاہس چھُ ہر کانٛہہ چیٖز میسر آسان، ہر کانٛہہ چیٖز اویلیبل آسان۔ أمۍ سٕنٛدِس مکانس کتہِ روزِ کُنہِ آیہِ کمی؟ یہِ ما چھُ غریٖبانہٕ زندگی آسان گُزاران؟ ششتٕر لاگ سا یوٗتاہ کِنہٕ یوٗتٕے لاگس، سیمنٹ لاگ سا یوٗتاہ کِنہٕ یوٗتٕے لاگس، سیٖر لاگ سا 1 نمبر کِنہٕ 2 نمبر لاگس، أمِس چھُ ہر کانٛہہ چیٖز میسر آسان۔ فرماوان، ییٚلہِ بادشاہن مکان مۄکلوو بنٲوِتھ، اتی ییٚلہِ مکان بنٲوِتھ مۄکلووُن، بنگلہٕ مۄکلووُن بنٲوِتھ، اعلان کوٚرُن، دوٚپُن، یُس یتھ میٲنِس مکانس اکھ نۄقُص کڑِ، اکھ خرٲبی کڑِ، یتھ چھِ یہِ کمی روٗزمٕژ، تٔمِس دِمہٕ بہٕ انعام، سُہ کرن بہٕ مالا مال دُنیا منٛز۔ فرماوان، اتی چھِ یِوان وٲلۍ یِوان، اتی چھِ انجینئر یِوان، اتی چھِ کم تام یِوان، اتی چھِ کم تام یِوان۔ فرماوان، وُچھان وُچھان گٔے، اتہِ چھُنہٕ کٲنٛسی نۄقُص نیران۔ نیرِ کتہِ؟ بادشاہس کیٛاہ کمی چھا آسان؟ أمۍ آسہِ کُنہِ آیہِ کمی تھٲومٕژ مکانس؟ مگر فرماوان، اکہِ دۄہ بُزرگ اکھ، أمۍ کوٚر دربان نیٚبرٕ کنہِ آلو۔ دوٚپنکھ، "بادشاہ کتہِ چھُو؟" "حضرت، تۄہہِ کیٛاہ کرُن بادشاہس؟" دوٚپُن، "بادشاہس ؤنِو، نیٚبرٕ کنہِ چھُ آمُت بُزرگ اکھ۔ یہِ چھُ دپان، اکے نۄقُص چھُے نہٕ یتھ بنگلس، اکے نۄقُص چھُے نہٕ یتھ مکانس، بلکہِ یہِ بُزرگ چھُے دپان، چٲنِس مکانس چھُ زٕ نۄقُص۔" اکے خرٲبی چھے نہٕ یتھ مکانس، اکے خرٲبی چھے نہٕ یتھ بنگلس، زٕ خرٲبی چھے یتھ بنگلس، چٲنِس یتھ مکانس۔ بادشاہ دوان دوان، اما وُنِس تامے دانشور گٔے ناکام، اما انجینرے گٔے ناکام، اما سونچن وٲلے گٔے ناکام، اما سمجھن وٲلے گٔے ناکام۔ ییٚمِس کتہِ آیہِ زٕ خرٲبی نظرِ؟ ییٚلہِ بادشاہ نزدیٖک ووت، دوٚپُن، "وَن ہو جوانا، وَن ہو بُزرگا، کیٛاہ دٔلیٖل؟ ژٕ چھُکھ دپان یتھ چھے زٕ خرٲبی، مگر مےٚ نَے چھِ کٕہٕنۍ نظرِ گژھان۔ از تام یِنہٕ والٮ۪ن نَے کٕہٕنۍ نظرِ گٔے، ژےٚ کتہِ آیی زٕ خرٲبی نظرِ؟" دوٚپُن، "حضرت، یِم چھَنہٕ چٲنۍسٕے یوتن بنگلس کینٛہہ، یِم چھِ دُنیہکِس ہر کُنہِ مکانس تہٕ چٲنِس منٛز تہِ چھِ موٗجوٗد۔" یہِ ووٚتھ یور، دوٚپُن، "حضرت، ؤنِو حظ کم خرٲبی؟" دوٚپُن، "گۄڈٕنِچی خرٲبی چھَس، یہِ مکان ہمیشہ روزن وول چھُے نہٕ کینٛہہ۔ یہِ مکان ہمیشہ روزن وول چھُے نہٕ کینٛہہ۔ وَن بادشاہ سلامت، اَکہِ دۄہ ییٚلہِ سورُے ٹوٗٹ پھوٗٹ کر فنا گژھِ، ییٚمہِ دۄہ كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام تحت خدائی کرِ یتھ کائناتس آرڈر، ساری چیزیں، ساری مخلوق ٹوٹ پھوٹ کر فنا ہو جائے گی۔ وَن بادشاہ، یہِ مکان تہِ گژھیا فنا؟" دوٚپُن، "اہن حظ بُزرگا، زُو ووٚن مےٚ ژےٚ، پوٚز ووٚنُتھ، یہِ چھُم نۄقُص یتھ منٛز، یہِ چھم خرٲبی یتھ مکانس۔" دوٚپنس، "بہٕ وَنے دوٚیِم خرٲبی۔" "وَن بُزرگ، زُو ووٚن مےٚ کیٛاہ؟" دوٚپنس، "یتھ منٛز یُس روزان ژٕ بادشاہ پانہٕ چھُکھ۔" "اہن حظ۔" دوٚپنس، "مکان آسہِ ییٚتی، مگر ژٕ روزکھ نہٕ کینٛہہ۔ مکان آسہِ ییٚتی، ژٕ روزکھ نہٕ کینٛہہ، امیُک مکیٖن تہِ روزِ نہٕ کینٛہہ، نہ روزِ مکان، نہ روزن مکیٖن۔" دوٚپنس، "وَن چھے یا زٕ خرٲبی یتھ مکانس؟" دوٚپُن، "حضرت، بس حظ، بہٕ حظ اوسُس غفلتٕچ زندگی گُزاران، شاید چھنہٕ مکانس کُنچی کمی، مگر یتھ حظ چھم زٕ کمی ضروٗر، اور یِم زٕ کمی چھِ واریاہ بجہِ کمی، یِم ہیٚکہِ نہٕ کٕہٕنۍ بناون وول دوٗر کٔرِتھ۔" لہذا میانو جوانو، ابن سماک چھُ بُزرگ رحمت اللہ علیہ، یہِ گوٚو خلیفہ بغداد، ہارون رشید سٕنٛدِس دربارس منٛز۔ یِم ٲسۍ وازٕے تَمی آیہِ پران، بس ٲخری کلام آسٮ۪م۔ یِم ٲسۍ واز ییٚمہِ آیہِ پران، یِم ٲسۍ واز ییٚمہِ آیہِ پران۔ انسانس ٲسۍ نہٕ یِم پتہٕ اُکُن یُکُن نیرنس باتھ تھاوان کینٛہہ۔ یِمن ما اوس سرفراز صٲبٕنۍ پٲٹھۍ ؤری وادن پران واز، اثرٕے آسہِ نہٕ کُنہِ جایہِ۔ یِم ما ٲسۍ میٲنۍ پٲٹھۍ گۄنہگار، یِم ما ٲسۍ میٲنۍ پٲٹھۍ کم فہم وٲلۍ، یِم ما ٲسۍ میٲنۍ پٲٹھۍ کم سمجھ وٲلۍ۔ یِمن ٲس پتہ کُس واز چھُ پرُن تہٕ کمہِ آیہِ چھُ پرُن۔ ابن سماک گوٚو رحمت اللہ علیہ فرماوان، دوٚپُن، ہارون رشید چھُ پننہِ دربار پلنگس پٮ۪ٹھ بِہِتھ۔ دوٚپنس، بادشاہ سلامت، وَن کیٛاہ حالت؟ دوٚپُن، حضرت، کۄس حظ حالت آسٮ۪م؟ بہٕ چھُس حُکُم کران، بہٕ چھُس آرڈر کران، ییٚمِس یہِ وَنہٕ سُہ چھُم سُہ حُکُم بجان۔ بہٕ چھُس پلنگس پٮ۪ٹھ، عٲشن آرامن منٛز چھُس زندگی گُزاران۔ یُتھ آرام کتہِ، یُتھ عٲش کتہِ؟ بادشاہ چھُس وٕنکیٚسن، سٲری پاور چھِ میانٮ۪ن اتھن منٛز۔ فرماوُن دوٚپُن، صحیح حظ چھُکھ ونان بادشاہ سلامت، مگر واز چھُس نہ پرُن امہِ آیہِ۔ یُتھ یہِ واز بوزن وول، اتھ وازس پٮ۪ٹھ عملی لباس لاگن وول بٔنِتھ عمل پیرا سپدِ۔ فرماوان، واز چھُس پران، واز چھُس پران، کمہِ آیہِ پوٚرنس؟ یا بادشاہ چھُ کُرسی پٮ۪ٹھ بِہِتھ، أمِس لٔج تریش واریاہ، أمۍ کوٚر پننیو غلامو منٛز آرڈر أکِس غلامس، دوٚپنس، میانہِ خٲطرٕ ان تریشہِ گِلاس۔ سٲری ؤنِو۔ تریشہِ گِلاس اکھ اَن میانہِ موٗجوٗبن۔ فرماوان، یہِ آو تریشہِ گِلاس دِتھ۔ ابن سماکن رُکوو یہِ غلام۔ بادشاہ دپان، حضرت، تۄہہِ کیٛازِ رُکووُ؟ دوٚپُن، بادشاہ سلامت، بہٕ حظ سوزن ژےٚ نِش، مگر گۄڈٕ دِ میٲنِس سوالس جواب۔ ؤنِو حظ ابن سماک، کُس سوال چھُے؟ دوٚپُن، سوال چھُ بادشاہ سلامت، تَلہٕ حظ مےٚ وَنکھ، ژےٚ کۭژاہ تریش چھے وٕنکٮ۪ن لٔجمٕژ؟ دوٚپُن، واریاہ زیادٕ حظ چھم لٔجمٕژ، بہٕ حظ ہٮ۪کہٕ یِم تریشہِ گِلاسہٕ موٗجوٗب کینٛہہ تہِ کٔرِتھ۔ دوٚپُن، کیٛاہ کرکھ اگر نہٕ میلی؟ دوٚپنس، ہتہٕ حظ بہٕ کیٛاہ حظ کرٕ، مےٚ چھم ییٖژاہ تریش وٕنکٮ۪ن ستاوان، بہٕ ہٮ۪کہٕ پنٕنۍ نٮ۪صٕف بادشاہت تہِ دِتھ، مگر یہِ تریشہِ گِلاس کرٕ حٲصِل، یہِ تریشہِ گِلاس گژھٮ۪م میلُن۔ دوٚپُن غلامس، گژھنِس تریشہِ گِلاس۔ خلیفہ بغداد ہارون رشید ییٚلہِ تریشہِ گِلاس چھُ چٮ۪وان، چٮ۪تھ مۄکلووُن، دوٚپُن، "حضرت، وۄنۍ دِکھا بیٚیِس سوالس جواب؟" "وَن حظ ابنِ سماک، کتھ سوالس چھُے جواب دیُن؟" دوٚپُن، "سوال چھُم ییٚمہِ آیہِ، یُس ژےٚ تریشہِ گِلاس چوٚوُتھ وُنۍ، مےٚ وَن، اگر وۄنۍ یہِ پِشاب بٔنِتھ نٮ۪بر درٛاوٕے نہٕ کینٛہہ، اگر یہِ أنٛدرَے پھسیووٕے، پِشاب بانَس منٛزٕے پھسیووٕے، مےٚ وَن تہٕ تیٚلہِ، تَمہِ گَرِ یۄس سۄ دَگ کَری، یُس سُہ تکلیٖف کَری، سُہ چھُ آسان ناقابلِ برداشت۔ مےٚ وَن، ژٕ ہیٚککھا برداشت کٔرِتھ؟" دوٚپُن، "نہ، نہ، کانٛہہ اِنسان کَرِ نہٕ برداشت، بہٕ کَتہِ کَرٕ؟" دوٚپنَس، "وَن، سُہ نٮ۪بر کَڑنہٕ موٗجوٗب کیٛاہ دِکھ اَمہِ پَتَن؟" دوٚپنَس، "پَتہٕ روٗزٕم نٮ۪صٕف بادشٲہی، تَتھ دِمَن سۄ نٮ۪صٕف بادشٲہی تہٕ یہِ پِشاب گژھِ نٮ۪بر نیرُن۔" دوٚپنَس، "بَس حظ، بادشاہ سلامت، وۄنۍ اوسُکھ نا وَنان، ییٚمِس بہٕ حُکُم کَرٕ، سُہ کَرِ ییٚمہِ آیہِ، یہِ گٔے میٛٲنۍ لیٖڈری، یہِ گٔے میٛٲنۍ تاجدٲری، یہِ گٔے میٛٲنۍ افسری تہٕ یہِ گوٚو میون جاہ و جلال۔" دوٚپنَس، "بَس، بَس، مےٚ چھُ وۄنۍ واز پَرُن۔ تَنہٕ اگر وَنہٕ ہَے زبٲنی ژٕ مانیٚکھ نہٕ کینٛہہ، مےٚ دیُتمے پرٛیکٹیکل، سٲرٕے چٲنۍ بادشاہت، اَتھ چھُے تیُتُے قۭمَتھ، یوٗتاہ أکِس پِشابہٕ کِس گِلاسَس چھُے قۭمَتھ۔" کَتھ؟ یوٗتاہ أکِس پِشابہٕ کِس گِلاسَس چھُے قۭمَتھ، یُتُے چھُ یَتھ بادشٲہی چانہِ قۭمَتھ۔ لہذا میٛانیو جوانو، میٛانیو بُزرگو، کیوں چھُکھ یِمَن بنگلَن وٕچھوٕے دۄہ گُزارُن؟ کیوں چھُکھ یِمَن موٹرَن وٕچھوٕے دۄہ گُزارُن؟ کیوں چھُکھ پنٛنہِ جوٲنی پٮ۪ٹھ ناز کٔرۍ کٔرۍ دۄہ گُزارُن؟ کیوں چھُکھ میٛانہِ جوانا، کیوں چھُکھ پارکَن منٛز ہاے مست مدہوش گٔژھِتھ زندگی گُزٲرۍ گُزٲرۍ پنٛنہِ زندگی فان کران؟ کیوں چھُکھ میٛانہِ جوان یِمن رۄپین وٕچھوٕے دۄہ گُزاران؟ کیوں چھُکھ میٛانیو جوانو، کیوں چھُکھ دُنیٲیی دولتس پٮ۪ٹھ غروٗر تہٕ تکبر کٔرۍ کٔرۍ پنُن دۄہ گُزاران؟ ہائے ایک دن تمہاری زندگی کا سورج غروب ہونے والا ہے، پچھتاوے کے سوا کچھ بھی تمہارے ہاتھ نہیں آئے گا۔ اگر تم نے خدا کو راضی نہ کیا، اگر تم نے ایک نبی کو راضی نہ کیا، واے، یہِ جوٲنی چانہِ خٲطرٕ دل وبالِ جان میانہِ جوان، واے میانیو جوانو، بس یہی پیغام ہیٚتھ گوس ژےٚ برونٛہہ کَنہِ حٲضِرِ خدمت کہِ یِمو کلامو سۭتۍ گژھِ ژےٚ منٛز تھوڑا تغیر، ژےٚ منٛز یی تھوڑا تبدیلی انشاءاللہ۔ ییٚتہِ یورا میانہِ جوانا، ژےٚ کُس کیٛاہ وَنہِ؟ یَتھ ریشَس ہا کٔرزِ پیار میانہِ جوان۔ ییٚتہِ یورا میانہِ جوانا، ژےٚ کُس کیٛاہ وَنہِ؟ یَتھ ٹوپہِ ہا کٔرزِ پیار میانہِ جوان۔ ژےٚ کُس کیٛاہ وَنہِ؟ ہتا دینی تعلیم کٔرزِ پیار میانہِ جوان۔ گیزٹڈ تہِ بن، کانٛہہ پرواے چھُنہٕ، بہٕ چھُسے نہٕ دپان ژٕ ترٛاو دُنیٲوی پڑھٲے، مگر بہٕ چھُسے دپان ییٚتہِ ژٕ قرآن پرن وول تہِ بنکھ، سونے پہ سہاگا ہو جائے گا۔ ییٚتہِ ژٕ قرآن مجید پٔرِتھ علوم حدیث زانن وول تہِ بنکھ، سونے پہ سہاگا بن جائے گا۔ ییٚتہِ ژٕ میانہِ جوانا دُنیا آباد کٔرِتھ ٲخرت تہِ آباد کرن وول بنکھ، سونے پہ سہاگا بن جائے گا۔ یاد تھٲوزِ میانہِ جوانا، میانہِ بُزرگا، ادا کرن ٲخرتس منٛز واے ییٚلہِ کٲفِر عذاب وٕچھن، تِم تہِ ونن، ربما یود الذین کفروا لو کانوا مسلمین۔ یِم تہِ دپن، واے، اسہِ کیٛاہ گٔیاو تمہِ دۄہ؟ أسۍ بنے کٲفِر، کاش أسۍ تہِ آسہو مُسلمان آسٕنۍ۔ لہذا ییٚلہِ کٲفِر تمنا کرن أسۍ تہِ گٔژھۍ مُسلمانٕے آسٕنۍ، ژٕ گوٚژھ مُسلمان ٲسِتھ جہنمس گژھُن پگاہ؟ ژےٚ گوٚژھا مُسلمان ٲسِتھ خۄدا ناراض آسُن؟ ژےٚ گوٚژھا مُسلمان ٲسِتھ نبی ناراض آسُن، میانہِ جوان، میانہِ بُزرگ؟ ژےٚ گوٚژھا مُسلمان ٲسِتھ، میٲنۍ اسلٲمی بیٚنہِ، فاطمہ زہرا رضی اللہ عنہا ناراض آسٕنۍ، خۄدا تہٕ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ناراض آسٕنۍ؟ لہذا میانیو جوانو، میانیو بُزرگو، رب فرماوان، وما الحیاۃ الدنیا الا متاع الغرور۔ ہو چھُ کیٛاہ یہِ دُنیا زندگی، یعنی یہِ نہ چھُ نہٕ کِہیٖں، الا اگر چھُ کہ متاع الغرور، تیٚلہِ چھُ بس تِژھٕے یہِ دوکُک مال آسان۔ دوکھٕ کِس مالس